جناب سید اختر حسین منصور صٲب، یِم جناب تہِ چھِنہٕ کُنہِ تعارُفٕکۍ محتاج۔ یقیناً یِمن بصد کہ دِل، یِہنٛدِ خٲطرٕ سٲنِس دِلس منٛز احترام بٔسِتھ چھُ۔ یِم چھِ تِم جناب، یِم حال حالٕے یِمن ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ تہِ تورمُت چھُ۔ نہایت ادبہٕ تہٕ احترام سان کرٕ بہٕ یِمن جنابن استدعا، تِم انن سٹیجس پٮ۪ٹھ تشریف تہٕ پنُن نذرانہٕ کرن پیش۔ بر محمد آل محمد صلوات۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اکھ کینٛہہ فقرٕ کرٕ تُہنٛدِس خدمتس منٛز پیش، تِکیازِ یتھ اوسُس بہٕ تھوومُت ہیوٚر کُن، صدر چھُ یتھ پانے امامِ زمانہ علیہ السلام، تہٕ بہٕ اوسُس تھوومُت یتھ ہیوٚر کُن تٔکیس سۭتۍ، لہٰذا چھِ اکھ زٕ فقرٕ بیان کرٕنۍ، تہٕ تمہِ برونٛہہ کرٕ بہٕ کینٛہہ مختصر کلام تُہنٛدِس خدمتس منٛز پیش، أزکہِ دۄہ کہِ مناسبتہٕ۔ تہٕ امہِ برونٛہہ تہِ چھم اکھ گُزٲرِش کہِ أسۍ ٲسۍ بار بار یہِ ونان کہِ ییٚمہِ ساتہٕ کُنہِ جایہِ مُشٲعرٕ آسہِ، ییٚمہِ ساتہٕ کُنہِ جایہِ پروگرام آسہِ، یِم زَن شعرائے کرام آسَن، تِم گژھن کم سے کم کوٗشِش کَرٕنۍ ٲخرَس تام ییٚتہِ روزنَس۔ ہاں، کانٛہہ چھُ زیادٕ دوٗر آسان، تٔمِس چھِ مجبوٗری آسان، تٔمۍ سٕنٛز مجبوٗری سَمجِتھ چھِ أسۍ یہِ مانان کہِ تِمَن پَزِ نیرُن، مگر تِمَن نہٕ کینٛہہ یِمَن نزدیٖک نزدیٖک آسہِ یا کہِ یِم پنٛنِس مقامَس ہٮ۪کَن وٲتِتھ۔ بہٕ کَرٕ کینٛہہ شعر، پَنُن آغاز کَرٕ بہٕ یِمو ژورو مِصرو سۭتۍ۔ کران چھُکھ تی، ویان چھِ یی مزاجس۔ کران چھُکھ تی، ویان چھِ یی مزاجس۔ لیکھان بدعت ژٕ چھُکھ ناوس رواجس۔ کران چھُکھ تی، ویان چھِ یی مزاجس۔ لیکھان بدعت ژٕ چھُکھ ناوس رواجس۔ پٔرِتھ ما زانٛہہ سوٚرُتھ پیغامِ کربل۔ پٔرِتھ ما زانٛہہ سوٚرُتھ پیغامِ کربل۔ تلا وٕچھ کیٛاہ دیُتُتھ پننِس سماجس۔ تہٕ شعر ترٛےٚ پَرٕ بہٕ، مگر یِم چھِ توجہ طلب شعر۔ بُتھۍ پھیُر گوٚمُت عالم تہٕ زُوَن پاے کربلا۔ بُتھۍ پھیُر گوٚمُت عالم تہٕ زُوَن پاے کربلا۔ مُشکِل چھُ وۄنۍ گوٚو، مُشکِل چھُ وۄنۍ گوٚو، اَسہِ چھِ چھَپَن جاے کربلا۔ بُتھۍ پھیُر گوٚمُت عالم تہٕ زُوَن پاے کربلا۔ مُشکِل چھُ وۄنۍ گوٚو، اَسہِ چھِ چھَپَن جاے کربلا۔ یہِ شعر بطورِ خاص، اسلام بیٚیہِ ایمان کُنُے جان کُنُے بدن۔ اسلام بیٚیہِ ایمان کُنُے جان کُنُے بدن۔ دِل چھُس اگر ہے کعبہٕ تہٕ دُبراے کربلا۔ اسلام بیٚیہِ ایمان کُنُے جان کُنُے بدن۔ دِل چھُس اگر ہے کعبہٕ تہٕ دُبراے کربلا۔ تہٕ ترٛیٚیِم شعر چھُ، کیٛاہ انتہا ظُلمُک چھُ پرٛژھان ییٚلہِ تہِ کانٛہہ اکھا۔ کیٛاہ انتہا ظُلمُک چھُ پرٛژھان ییٚلہِ تہِ کانٛہہ اکھا، کیٛاہ انتہا ظُلمُک چھُ پرٛژھان ییٚلہِ تہِ کانٛہہ اکھا، نیران چھُم ییٚمہِ زیوِ، نیران چھُم ییٚمہِ زیوِ مےٚ فقط ہاے کربلا۔ نیران چھُم ییٚمہِ زیوِ مےٚ فقط ہاے کربلا۔ تہٕ بیٚیہِ ژور مِصرٕ پَرٕ بہٕ، مےٚ چھُنہٕ اِجازت چھُنہٕ کینٛہہ، مےٚ چھُ پانَس اِجازت کینٛہہ۔ یہِ چھُ، چوٗنٛکہِ عشقٕچ کَتھ گٔے، أتھۍ اَمہِ حوالہٕ چھُ یِم ژور مِصرٕ۔ کربلا کُل عالمس بخشان حیات۔ کربلا کُل عالمس بخشان حیات، کربلاہس پٮ۪ٹھ چھِ نازان شش جہات۔ کربلا کُل عالمس بخشان حیات، کربلاہس پٮ۪ٹھ چھِ نازان شش جہات۔ با خدا کٔر کربلاہن سرفراز۔ یہِ شعر بوٗزِو۔ کربلا کُل عالمس بخشان حیات، کربلاہس پٮ۪ٹھ چھِ نازان شش جہات۔ با خدا کٔر کربلاہن سرفراز۔ عشق و ایمانٕچ عقیدٕچ کائنات۔ عشق ایمانٕچ عقیدٕچ کائنات۔ تہٕ ٲخرس پٮ۪ٹھ کرٕ بہٕ، مطلب، نوحہ چالہِ ہٕنٛدۍ کینٛہہ زٕ ژور مِصرٕ تہٕ بس تٔتھۍ سۭتۍ اختتام۔ شفقس چھُ سۄرخ رنگ، شفقس چھُ سۄرخ جامہٕ، ہلالس عباے غم۔ شفقس چھِ سۄرخ جامہٕ، ہلالس عباے غم۔ قرآن جگر یاد پٮ۪وان کربلٕکۍ ستم۔ قرآن جگر یاد پٮ۪وان کربلٕکۍ ستم۔ تہٕ یہِ شعر ارشاد صٲب، ماجن گبر تشنہٕ فراتس چھِ پہرٕ دِتھ۔ ماجن چھِ گبر تشنہٕ فراتس چھِ پہرٕ دِتھ، ماجن چھِ گبر تشنہٕ فراتس چھِ پہرٕ دِتھ۔ ؤسۍتن وۄنۍ نبے روٗد، چھِ داران شُرۍ ہلم۔ ؤسۍتن وۄنۍ نبے روٗد، چھِ داران شُرۍ ہلم۔ تہٕ ییٚمہِ شعر خٲطرٕ چھُ مےٚ یہِ پوٗرٕ، مطلب، یہِ کلامٕے لیوٗکھمُت، یُس تُہۍ بوٗزِو۔ بے گور بدن تاپھ تہٕ زینب نبس وٕچھان۔ بے گور بدن تاپھ تہٕ زینب نبس وٕچھان، بے گور بدن تاپھ تہٕ زینب نبس وٕچھان۔ آفتابہٕ، کرکھ نا یہِ تمازت ہنا ژٕ کم؟ بے گور بدن تاپھ تہٕ زینب نبس وٕچھان۔ آفتابہٕ، کرکھ نا یہِ تمازت ہنا ژٕ کم؟ وُنہِ چیٖکہٕ شُرٮ۪ن ہٕنٛز چھِ گژھان کربلا کنن۔ وُنہِ چیٖکہٕ شُرٮ۪ن ہٕنٛز چھِ گژھان کربلا کنن۔ سنگ دِل چھِ گژھان موم تہٕ أچھ أچھ چھِ گژھان نم۔ بوزان چھِ ییٚلہِ شامِ غریٖبٕچ سۄ بے کسی، سنگ دِل چھِ گژھان موم تہٕ أچھ أچھ چھِ گژھان نم۔ بے گور بدن تاپھ تہٕ زینب نبس وٕچھان، آفتابہٕ، کرکھ نا یہِ تمازت ہنا ژٕ کم؟